तू बौरान उरान है का? का बाटे है? काय में बन जाएंगे, फाट जाए। अब पकड़े फाड़ के त हम का करी? गोड़ पकड़ा जात, बंजानी पकड़ा जात? हाँ, भागत चला जात रहे, हम कहीं गर्दना पकड़ ली। गर्दना ना यार, तू सब बड़ा बेकार मनई है यार एकदम। चला, अच्छा खेला। हमारा सारा इज्जत ले लिया फाड़ फूड़ के। बहुत नीक हबो, बता इज्जत लेब हम। तमीज से बात किहा। हम तमीज से बात करते यार, सड़ा सड़ा कपड़ा पहिने रहबे, हम कहीं ढंग के पहिनबे ना। अरे यार, ढंग का हुआ बताओ, ताले के खरीद के नया पैरी का? जा, अच्छा जान के ना फाड़े। हमारा सब ले दे ले है। ये देखा तो है। चला, चिमनी के बाती बनाए ले है। चिमनी के बाती ना कहा, तोरे मुँहे के बाती बनाए लेब भाई हम। मिट्टी के तेल हो तो वहाँ चिमनी के बाती बनाए लेब ना हम। जा, बैठा फिर। आ तू खड़ाऊँचा इस बार लेके गए थे, मारता हमेशा, मार चड्ढा खा से खसकावत है। वैसे पहिने ना ढेल ढेल मंगनी जैसे। आवा हो। आवत होतइ मार के आए, बताई ठीक है, पकड़े तुरंत। देर जिन लगाया, जैसे मारा फाड़ फूट है सब। हुर कबड्डी आल फाल, तेरा मोछा लाल लाल। ए छोड़, पहले छोड़। मर गए। ये बता, पीछे गुदगुदी के लगावत रहा है? हम नहीं लगाए हैं। तू ही ना है। कस गुदगुदी? पीछे से गुदगुदी लगावत है यार। गुदगुदी ना, बड़ा नीक है तोहरे, गुदगुदी लगाई है ना। कबड्डी हम तो ऐसे ना खेलब। जिन खेला, जा। हाँ, जा। आया है, बनत है बड़ा। चला, अब गुदगुदी लगावे पीछे से। पौली पकड़े रहे यार हम। जा, पे खेल ले जा। जा, हार हराई ली। आगे ना कहब। चल चली घरे हो। चला। तू यार पन गोजरा, इसका काहे गुदगुदी लगावत है क्यों के यार तू? गुदगुदी नहीं लगाया यार हम। तो अगला वो झूठे कहता है वो? उनका पवल्ली पकड़े रहे हम। पवल्ली नहीं कहब, चमन्नी पकड़े रहे। चला घरे। चला।